विद्यारूपेण संस्थिता। नमस्तस्ते, नमस्तस्ते। नमस्तस्ते नमो नमः। ଆଜ୍ଞାମାନେ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଜୁହାର। ଆଜି ଆମେ ଆମର ଭାଷା, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷା, ଅଂଶୁମାନ ଗ୍ରୁପ ଗୋଟେ ନାଟକଟେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାଉଛନ୍। ଏ ନାଟକର ନାମ ହଉଛି, ଆଜ୍ଞାମାନେ, ସ୍ୱାର୍ଥପର ଦୁନିଆ, ମତଲବୀ ଦୁନିଆ। ଏଟାକେ ଲେଖିଛନ୍ କିଶୋର କୁମାର ମିଶ୍ର, ଡାଇରେକ୍ସନ ଦେଇଛନ୍ କିଶୋର କୁମାର ମିଶ୍ର, ସହାୟକ ଡାଇରେକ୍ସନ ଦେଇଛନ୍ତି ସୁଶୀଲ ସାର, ରୋଶନ ସାର। ଆଜ୍ଞା, ମତଲବୀ ଦୁନିଆ। ଆଜ୍ଞା, ଏ ଏତେ ସ୍ୱାର୍ଥପର ଦୁନିଆ, ଆଜ୍ଞା। ଦେଖୁନ୍, କାହାରି ପାଖେ ଟାଇମ ଟିକେ ନାଇନ, ସମୟ ଟିକେ ନାଇନ, ଆଜ୍ଞା। ପୁଅର ପାଖେ ସମୟ ନାଇନ, ବାପ ମରି ପଡ଼ିଛେ ଦେଖି ଆଇବାର ଲାଗି। ଏମାନେ ସେ ସମୟକେ ଟାକିଛନ୍ ଯେ ସବୁ ପୁଅମାନେ ଆଇବେ ଆର୍ ବାପକେ ପୁଡ଼େଇ ନେବେ। ବାକି ଆପଣ ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଦେଖୁନ୍, ମତଲବୀ ଦୁନିଆ। କାଁ ହେଲା ହୋ ଭଞ୍ଜା ମହାପାତ୍ର ବାବୁକେ? କାଲି ତ ବୁଢ଼ା ଠିକ୍ ଥିଲା, ଆମର ଘରକେ ଆଇଥିଲା, ତାର ପୁଅ ବହର କଥା କହୁଥିଲା। ମୁଇଁ ମୋର ଗାଈକେ କୁଣା ଦଉଥିଲି, ଇଟା ଜାନଲି ବେଲେ ଦୌଡ଼ି ଦୌଡ଼ି ଆଇଛେ। କାଁ ହେଇଛେ ଜାନିଛେ ବାର୍ ଭଞ୍ଜା? ହଁ ବାବୁ, ତାର ନାତିର ବଡ଼ୁ କରବି କହୁଥିଲା, ତିଥି ଲଗନ ସବୁ ଠିକ୍ ସାରିଥିଲା। ସେ ବଡ଼ ପୁଅ ଯେନ୍ ସଫ୍ଟୱେର ଇଞ୍ଜିନିୟର ଅଛି ତ, ତାର ପୁଅର କଥା କହୁଛୁ? ମତେ ବି ମହାପାତ୍ର ବୁଢ଼ା କହିଥିଲା ବୋ। ହଁ ବାବୁ, ଆଉ ଭଲିଆ କହୁଥିଲା ତାର ହାର୍ଟ ବନ୍ଦ ହେଇଗଲା ପରେ, ହଁ। ଏ ବୋ, ଭୁଆସେନ ମାନେ ନାଇଁ ଦିଶବାର ଯେ। ଏ ଦଦା, ବଡ଼ ଲୋକ ଆନ, ବଡ଼ ଲୁକିଆ ଚାଲେ, ଇଞ୍ଜିନିୟର ଡାକ୍ତର ଘର ପରେ। ହଁ ବୋ, ଏଭେ ସେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପରେ ଭିଡ଼ିଓ କଲ୍ ନାଇଁ ହଉଛେ କେ, ହେନୁ କାନ୍ଦି ପକାବେ। ହଁ, ହେନ୍ତା ରେ, ତୋର ଘରେ ତ ଗଙ୍ଗା କାର୍ଡ ବି ପଠେଇ ଦେଲେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପରେ। ହଁ ବୋ, ଆଜିକାଲି ତ ସବୁ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପରେ କରୁଛନ୍ କାମ ଧନ୍ଦା। ମାନେ, ଆଜିକାଲି ସମ୍ବଲପୁର ସ୍ମାର୍ଟ ହେଲା ନା ପରେ। ଭଲ ଲୋକଟେ ଥିଲା ବୋ, କାହାରି ସାଙ୍ଗେ ରାଗ ରୁଷା କିଛି ନାଇଁ ଲାଗୁଥାଇ। ହଁ ଗୋ ଦା, କାଲି ତା ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ ପଡ଼ିଥିଲି, ଭଲ ଲୋକଟେ ଥିଲା। ସବୁ ତ ତାର ପୁଅ ମାନଙ୍କର ଲାଗି ଖର୍ଚ୍ଚା କଲା। ତାର ସାନ ପୁଅଟା ଇନ ତାର ଦେଖା ରେଖା କରସି। ସେ ବଡ଼ ମଝିଆ ପୁଅ ଆଇଲେ ଆଜି କାଁ କରବେ ଯେ କେ ଜାନେ ହୋ ଭଞ୍ଜା। ବାବୁ, ଏନ୍ତା ଲୋକ ଆମର ଗାଁରେ ନାଇଁ ମିଲେ ହୋ। ଠିକ୍ କଥା କହିଲୁ ଭଞ୍ଜା। ଏ ଦଦା। ହଇ ଗୋ। ଗଙ୍ଗା ନେବେ କି ନି ବୋ? ନେବେ, ତୁଇ ବି କେନ୍ତା କଥା ଲାଗସୁ ଯେ। ଏ ଦଦା, ଗଙ୍ଗା ନେବେ କି ନି କହ ତ ଗୋ? କେନ୍ତା ନାଇଁ ନେନ ବୋ? ଇମାନେ ବଡ଼େ ଏଡ଼େ ବଡ଼ କରବାନ। ବର୍ଷକର ଶେଷରେ ଆହ୍ଲାବାଦ, ବେଙ୍ଗଲୋର ବୁଲି ଆସନ୍, ହ୍ୱାଟ୍ସଆପରେ ଫଟୋ ଛାଡ଼ସନ୍, ଇମାନେ ଗଙ୍ଗା ନାଇଁ ଯିବେ? ମହାନ୍ତି ଆଇ ଜାନିଛ କି ନି? କିଏ ବୋ? ତମ ଘର ସାଇଡ୍ ଲାଇନ୍‌ରେ ଅଛନ୍ ହୋ। ହଁ, ହଁ। ଯେନ୍ ତାଙ୍କର ଭୁଆସେନ, ଯେନ୍ ବିଲେଇ ବିଲେଇ ଡାକୁଥିଲେ, ଯେନ୍ ମରିଗଲା ମାନବୀ ନ ଓହ୍ଲେଇ ଦେଲେ। ସେ ମାତବାଡ଼ି କାଟୁଥିଲେ ତ। ହଁ, ଆଉ କାଣା କହୁଥିଲେ ଜାନିଛ? ଗଙ୍ଗା ନିକେ ଓହ୍ଲେଇ ଯାଇଥିଲୁ। ତାଙ୍କର ଗାଁରେ ଭୁଜି ଦଉଥିଲେ, ପର୍ଦାଥି ଦେଖଉଥିଲେ, ଇଂଲିଶରେ କାଣା କହିସନ୍ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନି। ସେ ଏଲଇଡି କି ବୋଲୁଛୁ? ହଁ, ଆଉ ହେଟା ଦେଖଉଥିଲେ, ଦେଖ ଆମେ କେନ୍ତା ଗଙ୍ଗା ଯାଇଥିଲୁ। ଦେଖିଲା ବେଲେ ମାନବୀ ନ ଓହ୍ଲେଇ ଦେଲେ। ଏ ତ ଶୁଣ ତ ବୋ, ମୁଇଁ କାଣା ଶୁଣବାର୍ ଥି ପାଇଛେ, ଗଧିଆରେ ନାଇଁ କେ, କାଣା ବଡ଼ ଭୁଜି ଦେବେ ବୋଲଛନ୍? ମୁଇଁ ବି ଶୁଣିଛେ ବୋ, ସେ ରେଲୱେ ଟ୍ରେନରେ କାଁ ବୋ? ହଁ ବୋ, 30ଟା ଆଇଟମ୍। ହଇ ବୋ, ବଡ଼ ଲୋକିଆ, କେନ୍ତା ନି ଦେବେ? ଇ ବା, କାର୍ଡ ବି କେଡ଼େ ମୁସ୍କିଲରେ ମିଲୁଛେ ବୋ। କାଣା ବୁଝେ କାଣା? ଏ ବୋ, ଏଟା ଫିର କାହାର ଫୋନ ଆଇଲା ନ? ଏ ବସନିକେ ଫୋନ କରସି, କଥା କରସନ୍। ହଁ, ହ୍ୟାଲୋ। ହଁ ବୋ, ମୁଇଁ କହୁଛେଁ, ହ୍ୟାଲୋ, ଶୁଣ ତ। ହଁ ବୋ, ମୁଇଁ ବୁଲୁ ହଲିଆ କହୁଛେଁ, ବୁଝା ନାଇଁ ପଡ଼ତା କେ? ଶୁଣ ତ ବୋ, ଶୁଣ, ହଁ, ହଁ। ହେ ବୋ, ମହାପାତ୍ର ଖରାପ ହେଇଗଲେ ବୋ, ଶୁଣଲୁ କେ? ହଁ, ତତେ ବୁଲୁ ଥିସୁ, ତତେ କାଣା ଶୁଣଲୁ କେ ଯେ? ହେ ବୋ, ମହାପାତ୍ର ଖରାପ ହେଇଗଲେ ବୋ। ଶୁଣ ତ, 200ଟା ଟଙ୍କା ଦେଇଛନ୍। ଅସ୍ଥିର ସପିଂ କରି ଯିବାର ଅଛେ, ବୁଝଲୁ କେ? ହେ ବୋ, ଅସ୍ଥିର ସପିଂ, ହଁ, ହଁ। ହେ ବୋ, ଅସ୍ଥିର ଲିଷ୍ଟ ରଖିଛୁ କେ? ରଖି ତ, ବହୁତ ଭଲ କଥା, ଜଲ୍ଦି ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ କରିଦେ। ହଁ, ଜଲ୍ଦି ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ କରିଦେ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ରଖଲି, ରଖଲି। କକା କାହିଁ ଗଲା? କକା, କକା। କକା, କାଠ ପତର ସବୁ ଠିକ୍ ଅଛେ? ତେଲ ତୁଲା ରଖା ହେଇଛେ? ହଁ ରେ ବୁଲୁ, ଯା ଦେଖ, ଗାଁ ଲୁକେ ଆଇଲେ ନ କି ନୁହେଁ। ଦେଖସି କକା। ଏ ହଲିଆ, ଆ ତ ବୋ। ଆଜ୍ଞା, ମତେ ଇନୁ ହଲିଆ ହଲିଆ ନାଇଁ କହିବେ। ନା, କାଁ କହିବେ? କଥା କସନ୍ ଲୋକମାନେ ବି ଗୋ। ଧର। ଆଉ ଲୋକଙ୍କୁ ଦେଖସି କାହିଁ ଗଲେ। ଏ ହଲିଆ, ଶୁଣ ତ ବୋ। ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ କେତେ ଲୋକକୁ କହିଲି ନ, ମତେ ନ ହଲିଆ, ହଲିଆ ନାଇଁ କହିବେ। କାଣା କହିମି ସେ? ମତେ ନ ମ୍ୟାନେଜର କହିବେ, ମ୍ୟାନେଜର। ଓ, ଶୁନ୍ ତ, ଏମାନେ ଭୁଜି ପାତି କେନ୍ତା କରବେ? ଭୋଜି? କଥା କସ। ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ ଯୋଗେ। ହଁ। ହେନର ମାଲିକ ନାଇଁ ନ କେଁ? ହଁ। ଆମର ବଡ଼ ବାବୁର ସାଙ୍ଗ। ଏ ବୋ। ହେନ ଭୁଜି ଦେବେ। ହେନ୍ତା କେଁ? କେତେଟା ଆଇଟମ ଦେବେ ହଲିଆ ବାବୁ? ଫେର ହଲିଆ କହିଲ। ମୁଇଁ କେତେ ଥର କହିମି ତମକୁ? ମତେ ନ ମ୍ୟାନେଜର କହ, ମ୍ୟାନେଜର। ମୁଁ ପୁରା କଥା ବୁଝୁଛି। ତମେ କାଣା ପଚାରିଲ କି? କେତେଟା ଆଇଟମ? 30ଟା ଆଇଟମ ଦେବେ, ଖାଲି ପନିର ଛଟା। ଖାଇବାକେ ମିଲବା କି ନି ମିଲବା? ମାଡ଼ି ମୁଡ଼ା ନା ସଙ୍ଗେ ମରି ମୁଡ଼ା ଯିମି, ଦେବେ। ହାଇ, ହାଇ। ତମକୁ କେତେ ଦେବେ? ଶୁନ ତ ବୋ ଭେଞ୍ଜର। ଏ ଭେଞ୍ଜର ନାଇଁ କାମ, କେତେ ଥର କହିମି, କେତେ ଥର କହିମି, ମତେ ନ ମ୍ୟାନେଜର କହିବେ, ମ୍ୟାନେଜର। ହେଟା ସବୁ ଛାଡ଼, ମୋର ଏଇଟା ମୋ ସରପଞ୍ଚ ଘରେ ତ ଭୁକେ ମାରଲେ, ଭୁକେ ନା ମାର ତ। ହେନ୍ତା ନାଇଁ ମାର, ଛୋଟ ଗୁରିଆ ବାବୁ କାଁ ତମକୁ ଦେବେ, 1 ପ୍ଲେଟ ଦେବେ, 5 ପ୍ଲେଟ ଦେବେ, କଥା କହସନ୍। ଯା ଦେଖୁ ଯା। ହଁ, ହଁ, ମୋର ସାଙ୍ଗ ଦେଖସି କାହିଁ ଗଲା। ହେବ ନାଇଁ କାନ୍ଦ, ନାଇଁ କାନ୍ଦ, ନାଇଁ କାନ୍ଦ। ଆ, ତୋର କକାକେ ପଚରା। ହଁ, ତୋର ବଡ଼ ଦଦା ଆସୁଛେ ଯେ ବୋ। ଆସୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଆସୁନ୍। ହଁ, ହଁ, ଆସୁଛେ, ଆସୁଛେ। ଏ ସାନ, ବୁଆକେ କାଣା ହେଲା ବୋ? ଏ କକା, ବୁଆକେ କାଣା ହେଲା ବୋ? ଓ ଦାସ ବାବୁ, ଶୁନ ତ। ଆଜ୍ଞା। ଶୁନ ତ ଗୋ। ଜାନିଛ ତ, ଗାଡ଼ି ଠିକ୍ ଜାଗା ଥି ପାର୍କ କରବ। ଏଟା ଆମର ଗାଁ ହେ, ଠିକ୍ ଜାଗା ଥି ପାର୍କ କରବ, ନା ତ ପିଲାମାନେ ପଥର ଦେଇକରି ରେଗିଡ଼ି ଦେବେ। ଏନ୍ତା କଲେ ଜାନିଛ, ତୁମର ମ୍ୟାଡାମ ତମକୁ ଚାକିରି ନୁ ଖେଦି ଦେବା, ମୋର ବୁଆ ଖାନଦାନକେ ଉଗାବା। ରାଗୁନ୍ ନା ଆଜ୍ଞା, ଜାନି ନା ଥାଇ ନା, ପହିଲା ଥର ଆସୁଛେ। ଯେନ୍ତା କହିବେ ହେନ୍ତା ରଖମି, ପୁରା ମ୍ୟାଡାମ ବାଗି ରଖମି। ତୁମେ ତୁମର କକା ଭାଇକେ ଦେଖ। ହଁ, ହଁ, ମ୍ୟାଡାମ ବାଗି ରଖମି ବୋଲଛେ। ଯା, କଲ ଧର। ଏ କକା, କାଁ ହେଲା ବୁଆକେ? କାଲ ତ ଫୋନ ଥି କଥା ଲାଗୁଥିଲା, ଆମିଲ ହାପରି ହାପରି। ଏ ସାନ, ବୁଆକେ ଡକ୍ଟର ନିକେ ନେଇଥିଲୁ? ନେଇଥିଲା, ନେଇଥିଲା। ପଇସା ପରେ ପଠେଇଥିଲି। ହଁ, ନେଇଥିଲା। ଏ କକା, ମଲା ସାର୍ଟିଫିକେଟ ବନାଲ ନ? ହଇ ଗୋ, ଛାଡ଼ ଏଟା। ନେଇକେ ନାଇଁ ଆନଲୁ? ଜାନିଛ ତ କକା, 2 ତାରିଖ ଛୁଆର ପରୀକ୍ଷା ଅଛେ। ସମ୍ବଲପୁର ସ୍ମାର୍ଟ ସିଟି ହେଲାନ। ସେନ ଲୋକମାନେ ସବୁ ସ୍ମାର୍ଟ ଅଛନ୍। ଆଉ ଆଜିକାଲି ଟୁକେଲ ମାନଙ୍କର କଥା କହ ନାଇଁ, କିଏ ବି ମଲା ଘରକେ ନାଇଁ ଆବାର। ଓହୋ, ନିଜକେ ସମ୍ଭାଲ, ବୁଆକେ ଦେଖ ଯା। ହଁ। ଏ ବୁଆ, ଉଠ ବାବା, ଉଠ। ମୋତେ ଛାଡ଼ିକରି କାହିଁ ଗଲୁ? ଉଠ ବାବା, ଉଠ। ଇବା, ମଲା ବେଲେ ବି 11 ଭରି ସୁନା ପିନ୍ଧଛେ। ବଡ଼େ ରସିଆ ଥିଲା, ନେଇ ଆସି। ପିନ୍ଧିବ ଗାସି। ଚିନ୍ତା ନାଇଁ କରବୁ ବୋ ବୁଆ। ତୋର ବଡ଼ ପୁଅ, ତୋର ଚିହ୍ନାଟେ ଭାବିକରି ରଖିଥିମି। ଡେଲି ପିନ୍ଧିକରି ମାର୍କେଟ ଥି ବୁଲମି। ଉଠ ବୋ ବୁଆ, ଉଠ। କାହିଁ ଗଲା ସେ କକା ବି? କାହିଁ ଗଲେ? ଓ କକା, ଶୁନ ତ। ଶୁନ ତ ଗୋ, ଜମି କାଗଜ ପତର ସବୁ ଠିକ୍ ଅଛେ? କା ଠିକ୍ ଠାକ୍? ମତେ କା କହମି ଆଉ? ଦେଖ, ମୋ ଗାଁ ଲୁକେ, ବୁଆ ମରି ପଡ଼ିଛେ। ଇ ବଡ଼ ପୁଅ ଇଲା ଜମିର କାଗଜ ପତର କଥା ଲାଗୁଛେ। ଭଲ ହେଲା, ମୁଇଁ ମୋର ଗଧେଆକେ ସହରେ ନାଇଁ ପଢ଼ାଲି। ତୋର ବୁଆ କହୁଥିଲା, ମୋର ଚିହ୍ନାର ଆଗିଆଟେ ଅଛନ୍, ନା ଲେଖା। ଏ ବାବୁ, ବୁଆର ଚିନ୍ତା କର ରେ ବାବୁ, କାମ କବାର କେନ୍ତା ହେବା? ଗଙ୍ଗାକେ କିଏ ଯିବା? କାଗଜ ପତର ସବୁ ଠିକ୍ ଅଛେ। ମୋର ଦଦା ଏ ପରେ। ଆମେ ଅନପଢ଼ ଆଉ ତ କାଁ ହେଲା? ବୁଦ୍ଧି ଅଛେ। ଯା, ମଝିଆକେ ଦେଖବୁ, ଯା। ହବ କକା, ମୁଇଁ ବି ଦେଖସି। ତୁ ସବୁ ଜିନିଷ ଦେଖେ ନି ଆସୁ। ମଝିଆ ପରେ ଆଇମି ବୋଲୁଥିଲା। ଆଇଲା ନ? ଆ, ଦିଲକୁ ଆଇଲା ଯେ। କହିଛେ। ଏ କକା, ଏ ଦଦା, କାଁ ହେଲା ଗୋ? ତୁଇ ତ କହୁଥିଲୁ ବୁଆ ଠିକ୍ ଅଛେ। ଅପରେସନ ଲାଗି ଦିଲ୍ଲୀ ବାହାରୁଥିଲି, ହଠାତ୍ ଜାନଲି। ଦେଖ ତ ବୋ, କାଣା ହେଲା ବୁଆକେ? ଉଠବାର ନାଇଁ। ଯା ତ ଦେଖ। ଏ ବୁଆ, ଉଠ ଗୋ, ଉଠ। କାଇଁ ଗଲୁ? ଏ ବୁଆ, ଉଠ ତ। ବୁଆ, ସେ ବୁଆର ସୁନାର ଚେନଟା କାଇଁ ଗଲା ଗା? 11 ଭରି ଥିଲା, ଦଦା ନେଇ ଯାଇଥିବା, ଗଲା। ଇଏ ବୁଆ ଗୋ, ଏଡ଼େଟେ ସୁନା ଘଡ଼ିଟେ, ଇଟା ବୁଆ ପିନ୍ଧିକିରି କେନକେ ଯିବା? ଯମ ଘରକେ ଯିବା, ଯମ ରଜା ତାକେ ଟାଇମ୍ ଦେଖିକିରି ଦୁଆରେ ଢୁକାବା, ନେଇ ଯାଏସି। ଏ ବୁଆ, ରାଗ ନା ହେବୁ। ତୋର ମଝିଆ ପୁଅ, ତୋର ଗେହ୍ଲା ପୁଅ ପରେ ସବୁବେଳେ ପିନ୍ଧିବି। ତୋର ଚିହ୍ନାଟେ ବଲିକି ରଖିଥିମି। ଏ ବୁଆ, ଉଠ ନା, ଉଠ। ଏ ବୁଆ, ଉଠ ନା। ଏ ବୋ ମଝିଆ, ଉଠ। ବୁଆ ଗଲା ଯେ କାଣା ହେଲା? ତୋର ବଡ଼ ଦଦା ପରେ ଅଛେ। ତୋତେ ସ୍କୁଲ କିଏ ନେଇକରି ସାଇକେଲରେ ଯାଉଥିଲା? ମୁଇଁ ପରେ ନେଇକରି ଯାଉଥିଲି। ତୋତେ ଚାଉଳ ବରା କିଏ ଖୁଆଉଥିଲା? ମୁଇଁ ପରେ ଖୁଆଉଥିଲି। ଏ ବୋ, ନା କହ ଇ କଥା। ତୁଇ ତ ଜିଲିପି ଲେଖେନ ସିଧା ହଉ। ତୋର କନିଆର ଫୋନଟା ଦେଖିଥିବୁ। ହଁ, ହଁ, ମୁଇଁ ବି ଦେଖୁଛେ, କେତେ କଥା କହସୁ। ଚାଲ, କକା ନିକେ ଯିମା। ଏ କକା, ଶୁନ ତ। ଆରେ ବାବୁ। ଜାନିଛ ତ, ମୁଇଁ ସହରେ ସଫ୍ଟୱେୟାର ଇଞ୍ଜିନିୟର ଅଛେ, ଆଉ ମଝିଆ ଡକ୍ଟର ଅଛେ। ମୁଇଁ ଯଦି 2 ଦିନ ଯଦି ଅଫିସ ନାଇଁ ଯିମି ବେଲେ ମତେ ଖେଦି ନାଇଁ ଦିଅନ୍? ଆଉ ଯଦି 2 ଦିନ ଯଦି ହସ୍ପିଟାଲ ନାଇଁ ଯିବା ବେଲେ ପେସେଣ୍ଟ ମାନେ ମରି ନାଇଁ ଯାନ୍? ବେଲେ କିଟେ ସାନକେ ଟିକେ କହ କି ବୁଆକେ ଖନ୍ଦେ ବୁଇବା। ହଁ ରେ ବାବୁ, ମୁଇଁ ବୁଝୁଛେ, ସହରେ ତମର ବହୁତ କାମ ଥିବା। ଯା, କିଏ ନା ଉଠାଲେ କାର୍ଯ୍ୟ, ମୋର ଦଦା ଏ ପରେ, ମୁଇଁ ମୋର ଖନ୍ଦେ ଉଠାମି, ମୋର ଦଦାର କାର୍ଯ୍ୟ। ଯା, ମୁଇଁ ସାନକେ ବୁଝାମି। ହଁ, ହଁ। ଏ ଓଲିଆ, ଶୁନ ତ ବୋ। ହଁ ଆଜ୍ଞା, କହୁନ୍। କାଠ ପତର ସବୁ ଆନଲୁ ନ? ଆନଲି ନ। ବେଲେ ଉଠାମା। ଚାଲ ଉଠାମା। ଲାଇଟ, ଲାଇଟ ବନ୍ଦ କର। ହେ ଭଗବାନ, ଏଟା ତୋର ନ୍ୟାୟ, ଏଟା ତୋର କାର ଖାମାର ରସା କିନା? ମୁଇଁ ଜୀବନ ସାରା ଯାହା କମାଲି, ଘର ବାସା ବିକି ଦେଲି, ଏ ଛୁଆ ମାନଙ୍କର ପଢ଼ବାର ଥି ଖର୍ଚ୍ଚ କଲି। ତୋର ମା ଦେଖୁଥିବା, କାଣା ଭାବୁଥିବା ରେ? ହେ ଭଗବାନ, ଏମାନଙ୍କୁ କ୍ଷମା କର। ଏ ବଡ଼, ତୋର ପାଠ ଲାଗି ପରେ ମୁଇଁ ମୋର ବାହାଲ ବିକି ଦେଇଥିଲି। ମୋର ଆଟ ଟିକରା ନା ରଖି କରି ତୋତେ ପାଠ ପଢ଼ାଇଥିଲି। ହେ ମଝିଆ, ତୁ ଡାକ୍ତରଟି ହବୁ ବୋଲି ତୋର ମା କେତେ ଭାବୁଥିଲା। ଛୋଟଟେ ଥିଲା ବେଲେ ତୋ ଲାଗି ଡାକ୍ତର ଜିନିଷ ଘିନି କରି ଆଣିକରି ଦଉଥିଲା। ଆଜ ତୋର ମା ଦେଖିକରି କେତେ ଖୁସ ହଉଥିବା ଯେ ତୁ ଦିଲ୍ଲୀକେ ଯାଉଥିଲୁ ରେ ବାବୁ। ଏ ଅପରେସନ ଯୋଉ କରୁଛୁ ଦିଲ୍ଲୀରେ। ତୋର ମା ବହୁତ ଖୁସିରେ ଥିବା ରେ। ହେ ଭଗବାନ, ଏଟା ତୋର ନ୍ୟାୟ ମତେ? ଠିକ ଅଛି। ମୋର ପୁଅମାନଙ୍କୁ ସୁଖରେ ରଖ, ଏମାନଙ୍କୁ ପରୀକ୍ଷାରେ ନେ ନାଇଁ, ଏମାନଙ୍କୁ ସବୁ କ୍ଷମା କର। ହେ ଭଗବାନ, ହେ ମତଲବୀ ଦୁନିଆ, ମତଲବୀ ଦୁନିଆ, ମତଲବୀ ଦୁନିଆ। ଆ ବୋ ଓଲିଆ। ହଁ ଆଜ୍ଞା, କହୁନ୍। ଗାଁ ବାଲେ ଆଇଲେ ନ? ଆଗ ଆଇଲେ ନ ଯେ। ବେଲେ ଡାକ, ଉଠାମା ସିନା। ଏ ଗାଁ ବାଲେ, ଆସ। ଗାଁ ବାଲେ, ଆସ ବୋ, ଉଠାମା। ଉଠ, ଉଠ, ଉଠ। ଆଜ୍ଞା, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଜୁହାର। ପ୍ଲିଜ୍,